Amen. Kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Ñe armej ro rej kōttāik er im rej jar im rej kappukot turin mejān Anij im eḷḷọk jān kōṃṃan ko aer nana, inaaj roñjake im inaaj jilkintok Jetōb Kwōjarjar bwe en pād ilo mour ko aer. Im ewōr juon kajoor ej jerbal. Amen. Jete ej aikuji kajoor in? Jar. Jar. Im Anij enaaj lewōj ñan eok. Jar ej bōktok kajoor. Jar, bwe ṃokta jān aō kālọk jān point in, ikijjien Ana. Ikōṇaan bwe kwōn jab meḷọkḷọk point in. Israel ekar pād ilo juon iien eo jemaroñ ba iiō ko remarok ilo kalliṃur ṃokta. Armej rekar mour ekkar ñan kōṇaan ko aer make. Eitok juon ri-ekajet, reḷoore. Ejako ri-ekajet eo, rejerọwiwi. Eitok juon ri-ekajet, ejako. Samuel eo ear itok im ear tōl Israel. Kwōjeḷā etke Samuel? Ana ekar jar. Jar eo aṃ emaroñ kōṃṃan oktak ñan jukjuk im pād eo aṃ. Eban kōṃṃan oktak wōt ilo family, emaroñ ukōt jukjuk im pād eo, emaroñ ukōt laḷ eo aṃ. Amen. Samuel ear rūttoḷọk im ear erom juon ri tōl an Israel. Ekajoor, Anij ekar kōjerbale. Ekar kōṃṃan juon oktak ilo mour an juon laḷ, ear juon ri tōl ñan laḷ eo. Aikuj eo an Ana. Ear itok kake im Anij ear uwaak. Kein karuo ej jar ba, jenaaj itok bwe jen lale aikuj eo an juon laḷ. Kōjeañ ba national, laḷ in. Laḷ in ad. Ekwe, juon in aikuj, juon kōrā ekar loe, ekar bōke, im ekar jar kake. Bwe ṃae keememej bwebwenato in Esther. Esther. Jejeḷā bwebwenato in. Wōn Esther, ṃokta jenaaj lale background an Esther. Juon ajri eo me ejjeḷọk jemān im jinen. Im likao ri-koran ekar kakajriririki. Ejjeḷọk jemān im jinen. Meḷeḷein, ejjeḷọk ejeḷā kajjien Esther. Ak Esther ekar ukōt course eo an juon laḷ. Kwōjeḷā ebajet? Ekar jar. Esther ekar jar. Inaaj kakadik eo aō kōnono bwe aolep jeḷā bwebwenato in Esther. Bwebwenato in Esther ej kwaḷọk ke ḷein me ear kakajriririki. Ekwe, ñan kōbōk tukadu in. Ekōn jab badikdik ñan juon eṃṃaan etan Haman. Haman. Ḷeo jimwin ñiin kiiñ eo. Im ḷein ekar kanooj in pāle. Im ekar kōṃṃan juon pepe nana. Bwe ren ṃan, ejjab Mordekai wōt, ak ren ṃan aolep ri Ju. Ilo an Esther ekar pokake naan eo an Mordekai bwe en jab kwaḷọk e armej in ia. Haman ear itok, kōṃṃan juon pepe nana, ij kajjioñ in kakadik eo aō kōnono ilo jota in rainin. Ekar kalimjek aolepen armej rein. Im ear lo juon eṃṃaan ejjab kautiej e. Ear kinaakeḷọk ñan kiiñ eo. Im ba, kiiñ, ewōr juon aō abṇōṇō ieñ iiō. Ikōṇaan bwe armej in me ejjab kautiej, en jako im ejjab e wōt, ak aolepen ri Ju. Kiiō jenaaj lale ṃōk wōn kijañ rein. Haman, Baibōḷ ṇe ej ba ilo jilu jebta im jilu eoon, ri-Ekak. Im Ekak ej itok jān bwij eo ṇa etan Amalek. Wōn armej rein? Kein kajuon, bwij eo ekar juṃae ro doon Anij ke raar diwōjtok jān ānen Ijipt. Im kein karuo ke raar likjab in toorḷọk bok er ekkar ñan pepe eo an Anij. Kiiñ eo ṃoktata an Israel, ekar assignment eo an in. Saul ilọk im ṃan aolep ri Amalek im toorḷọk bok er, kōnke Anij ejeḷā ta eo enaaj waḷọk tokālik. Amen. Meñe bok iiō tokālik, Anij ejeḷā. Ear ba ilọk im toorḷọk bok er. Saul, juon eṃṃaan karijeran Anij, juon eṃṃaan eutiej, juon ri tōl eo me Anij ekar kāālōte. Ejeḷā men in ekanooj in pidodo. Rikaki ro kab aolep, epidodo ñe jeban ḷoor ankilaan Anij, ewōr problem enaaj waḷọk. Amen. Anij ear order e King Saul im ba ṃan aolep ri Amalek. En ejjeḷọk juon. Men in mour ko aer, jān rūtto ñan ajri, irooj eo aer, kwōn barāinwōt toorḷọk bok er jān mejān laḷ in. Saul ear ilọk. Jejeḷā bwebwenato in. Im ṃan armej ro, bōk jān jeep ko remetek im jibwe kiiñ eo im bōkḷọk. Wōn kiiñ eo? Ekak. Kiiñ Ekak. Im Amalek ak Haman ej itok, ej bar ri-Ekak, juon ri-Amalekait. Juon armej eo me en kar jako. Ak kōnke Saul ear jab joḷọke, raar bar warḷọk im ḷapḷọk im ḷapḷọk im raar ri-kōjdat ro reḷaptata an ri-Ju ro. Wōn Mordekai? Mordekai, ñe kwōnaaj lale ilo jebta kaṇe, ilo bok in, ilo bok in Esta, ej kaalikkar ke e nukun Saul jān bwijin Benjamin. Amen. Ewaḷọk juon problem, kōn jab pokake, ej jelōt armej ro tokālik. Ak jej kaṃṃoolol, jenaaj lo wāween. Im bwebwenato in. Ia itok bwebwenato in? Ij kajjioñ in kōmeḷeḷeik kōn tokjān jar eo an Esta. Kwōjeḷā, ej juon bok ilo Baibōḷ kwōban lo etan Anij ie, ej bok in Esta. Ak ej ba ālikin an kar roñjake aolepen naan ko Mordekai ear ba, ke eṃōj kōṃṃane juon kakien bwe en tọọrḷọk bōke aolep ri-Ju otemjej ilo laḷ ko an Kiiñ Ahasuerus. Kwōjeḷā ta ear ba? Ear jilkinḷọk ñan Esta, ejjeḷọk bwebwenato in. Āliktata Esta ālikin an bōk aolep meḷeḷe. Ekar, Baibōḷ in ej kwaḷọk ke ekar jitḷọk. Im jitḷọk ej wāween kōttāik iṃaan mejān Anij. Kōrā in ear jitḷọk. Ikōṇaan bwe jen lale ṃōk ilo 4 jebta. 4 jebta in bok in Esta, 16 ñan 17 eoon. Esta, 4 jebta, 16 ñan 17 eoon. Ñe eṃōj ami lo, ikōṇaan bwe jen jiṃor kōnono ippān doon. Esta, 4 jebta, 16 ñan 17 eoon. Jouj im riiti ippa im jenaaj kōnono ippān doon. Im Esta ear jiroñ im uwaak ñan Mordekai, kwōn ilọk im kọkweḷọktok ri-Ju ro otemjej rej pād ilo Susan, im jitḷọk kōn ña, im koṃwin jab ṃōñā ak idaak iuṃwin jilu raan ak boñ. Ña barāinwōt im liṃaro ri-karijerā, kōm naaj barāinwōt jitḷọk, āindein inaaj deḷọñ ñan ippān kiiñ eo ejjab ekkar ñan kien. Im eḷaññe ijako, ijako. 17 eoon. Im āindein Mordekai ear ilọk, im ilọk wōt, im kōṃṃan ekkar ñan men otemjej Esta ear jiroñe kake. Ear jitḷọk kōn juon problem, ekar jab jelōt wōt Esta, eban jelōt wōt Mordekai. Enaaj jelōt aolep ri-Ju, im meḷeḷein, Esta āinwōt juon ri-Ju, enaaj bar aikuj in mej. Ear bōke ilo jitḷọk. Im jen lale ta eo ewaḷọk. Iban bōk eḷap, aolep im jeḷā bwebwenato in. Esta ej dien mej. Eṃōj an Mordekai joḷọk bōd, eṃōj an Haman kōṃṃane juon kiju eo itok bwe en kab jirape Mordekai ṇa ie, totoke ṇa ie. Ak jenaaj lo kiiō kōn tokjān jar eo an Esta. Tokjān jar eo an, Anij ekar uwaak. Ñe armej ro doe rej jar, inaaj uwaak jān lañ. Amen. Inaaj uwaak. Ewōr uwaak in jar an ro rej tōmak, an ro rekwōjarjar. Ṃokta jān an Anij kōjerbal juon armej, ej aikuj in juon mour ekwōjarjar. Jen kar bar bōk ilo wiik ko jeṃḷọk. Ṃokta jān an Moses itok bwe en tōl ro nejin Israel, Anij ba, utūk aṃ juuj jān neeṃ bwe bwidej ṇe kwōj jutak ie, bwidej ekwōjarjar. Armej rein raar jitḷọk, raar kōttāik er iṃaan mejān Anij. Im men eo ear ba, jitḷọk im jar rej ippān doon. Ejjab jitḷọk āinwōt armej ro rejaje Anij. Ke iar pād ilo Fiji elōñ iiō rej bōkḷọk, iar roñ ke ewōr jet ri-India raar jitḷọk. Ṃae iien rej etal im mej. Ejjab kain jitḷọk rot in. Kōttāik kōj iṃaan mejān Anij. Jilu raan, jilu boñ. Anij ekar uwaak. Ṃoktata, Esta ear ilọk ilo iien eo ejjab ekkar bwe en deḷọñ, bwe ñe kiiñ eo ejjab jiroñe bwe en deḷọñ, ilọk, im kiiñ eo ejjab jitōñe kōn scepter eo an, enaaj mej. A jenaaj lo ta eo eoktak kiiō. Juon oktak, eḷap. Ejjab ekkar bwe en ilọk, ak ilo iien eo ej pād imejān kōjām eo, Anij ej uwaak, jerbal ilo būruon kiiñ eo e pagan, im ba, Esta ej mour. Amen. Esta ej mour. Leḷọk ñan e kōṇaan eo an. Ear itok, im ear kajjitōk iṃaan mejān kiiñ eo. Ijellọkun bwe kiiñ eo en ba ren ṃane, ekar lo jouj, ekar deḷọñ ilo iien eo ejjab ekkar, ak ekar maroñ in itok iṃaan mejān kiiñ eo. Im, lale ṃōk naan kiiñ eo. Lerooj, queen, ta aṃ aikuj? Eḷaññe jeblokwan in aelōñ in kiiñ in aō, inaaj lewōj ñan eok. Eḷapḷọk jān ta eo ej ilọk bwe en kajjitōk kake, bar juon alen. Im Anij ej letok ñan kōj, eḷapḷọk jān ta eo ej kajjitōk kake. O, ekar leḷọk uwaak eo an. Im kwōlo ke armej ro me raar pojak bwe ri-kōjdat ro an, raar oktak im mej. Raar kōṇaan bwe Esta en mej, ak Anij ej ba, jab, kwe eo kwōj mej. Amen. Ri-kōjdat eo ekar kōṃṃan nana, ekar ba bwe ren mej. In ṃōk jiroñ eok, ñe Anij ej pād ippaṃ, bwe eṃōj aṃ kūr ñan e ilo jar, im ej uwaak im juon iaan ṃōk ba, inaaj pād ippāer. Wōn emaroñ juṃae eok? Wōn emaroñ juṃae eok? Ejjeḷọk. Bwe wōn ijellọkun Anij? Ñe kwōj ilọk kōn jerbal eo im jabdewōt enaaj juṃae eok, keememej rej juṃae Anij in lañ im laḷ eḷaññe kwe karijeran Anij. Jete tōmak men in? Jete tōmak men in? Kōrā ro, ejjeḷọk en juṃae ri-jerbal ro an Anij. Epād ilo naan ko an Anij. Amen. Jen wōnlaḷtak wōt, jen wōnlaḷtak wōt. Ear leḷọk ñan e aikuj eo an, jebōḷ ko in ānin. O, ijellọkun men in, kōj jej ḷōmṇak kōn jebōḷ ko in ānin. Baibōḷ ṇe ej kwaḷọk jān India ñan Ethiopia. Im ewōr 127 laḷ ko rej pād iuṃwin maroñ im kajoor eo an Kiiñ Ahasuerus. Ilo iien in kōrā in ekar deḷọñḷọk iṃaan mejān. Eo, ḷōmṇak kōn 127. Ajej enaaj kar 63 laḷ. Ejjab aeto. Ejjab āne jidik ko āinwōt āne kein jej jokwe ie. Āne killep. Kwō bar lo lik, kwō bar lo iaar. Ekar ilọk bwe en kwaḷọk aikuj eo an, kiiñ eo ba, inaaj lewōj jabdewōt men. Anij ekar jerbal. Amen. Ekar uwaak. Im leḷọk ñan e, eḷapḷọk jān ta eo ej kajjitōk kake. Bar ta? Ekar kajjitōk bwe en jab mej. Anij ear ba, ri-kōjdat ro aṃ rej mej. En jab mej kab armej ro aō. Anij ej ba, kwōj mour wōt, im ri-kōjdat ro aṃ rej mej, im ejjab men in wōt, kwōlo ke likao ṇe maybe rūkoreem, ej utiejḷọk, im erom jiṃwin ñiin kiiñ eo an Persia. Amen. Anij ekar ukōt aolepen pepe ko an armej. Bwe en kwaḷọk kajoor im ṃōṇōṇō eo an. Kwōlo ke ñe ewōr men ko repen ilo aṃ jerbal ñan Anij, kwōjeḷā ia kwōn ilọk ñan e, kūr ñan Anij. Ejjab ba ñe elōñ men ko repen ilo aṃ make jerbal ñan eok im ekkar ñan kōṇaan ko aṃ, kwōnaaj kūr ak eḷaññe kwō ban kōttāik eok ñan Anij im oktak jān kōṃṃan ko renana, im ñe kwō ban jar, ejjeḷọk men eṇ enaaj waḷọk. Amen. Jar ej bōktok kajoor. Slogan eo an ri China rej ba naan kein. Eḷap jar, eḷap kajoor. Edik jar, edik kajoor, ejjeḷọk kajoor. Amen. Kōṇaan ke bwe kwōn kajoor? Jar. Jar. Jisōs ear jar. Wōn Jisōs? Ri-kapit eo an Anij, ak eḷaññe ekar jar raan im boñ e iiō, wōn ña bwe in joḷọk jar? Jej aikuj in jar iien otemjej. Juon theme eṃṃan, juon unin tōl ekanooj in eṃṃan ilo jota in rainin. Jen ṃōk lale ta eo ekar leḷọk kiiō. Kwōlo ear kajjitōk kōn mour eo an. Ak ear leḷọk, kwōjeḷā ta ekar leḷọk ñan e? Mour eo an Haman. Bōke im totoke ilo wōjke eṇ. Amen. O, juon oktak kileplep. Ṃweo iṃōn Haman. Ṃweo iṃōn Haman, ṃōn Esta. Baj ḷōmṇak ṃōk eḷaññe Esta enaaj kar nokjak wōt ilowaan ṃweo ālikin an roñjake ta eo enaaj waḷọk ñan armej ro doon im udiddid. Ejjeḷọk men eṇ enaaj kar waḷọk. Jete tōmak men in? Ak kōn ke ekar jar, mour eo an Haman ij lewōj. Im kwōlo ke ṃweo iṃōn, me ekar joḷọk ijaje thousand dollar, iṃōn Esta. Amen. Iṃōṃ. Ilọk im bōke, ejjeḷọk oṇāān. Anij eo ekar leḷọk. Free. Amen. Jen bar lale ta eo ekar waḷọk. Ta eo ekar bar leḷọk ñan Esta. Jete ej maroñ kwaḷọk ta ko ekar leḷọk ñan Esta? Mour eo an Haman. Emej Haman. Ekar kajjioñ in bōk mour an ri Ju ro, ijellọkun bwe en mour, ekwe Anij ekar bōk mour eo an. Emej, ejjab e wōt, aolepen ri-kōjdat ro an. Eṃōj an Esta bōki. Bwe ekar juon armej in jar. Kōn juon aikuj an laḷ eo an. Im āliktata, Anij ekar leḷọk ñan ri Ju ro juon anjọ eḷap. Kajoor, ring eo, ring eo me kiiñ eo ekōn stamp e aolepen legal document ko an. Leḷọk ñan Mordekai, bōk jān Haman, bōk maroñ an Haman, im leḷọk ñan Mordekai. Bwe jabdewōt men eo Mordekai ej kōṃṃane, ej legal. Amen. Ej erom juon kien. Mordekai ej ba, jeḷā tata, kōjerbali. O, ekar bar leḷọk ñan e oj ko reṃōkajtata. Eḷaññe ekar rainin, wa ko an minister raṇ. Bōki, Haman, bōki. A, joḷọk bōd, Mordekai, bōki. Kwōjeḷā bwe ta? Ester ekar jar. Ester ekar jar. Jete ej tōmak ke ñe ej jar, Anij emaroñ kōṃṃan oktak ñan laḷ eo an? Ewōr men ko repen jej jelṃae ilo epepen in. Jej lo an wōtlọk jeraaṃṃan ko ilo aelōñ kein. Uwaak eo epād ilo jar. Ñe armej ro rej jar, juon iaer, inaaj kaājmour āne eo āneer. Amen. Armej ro rej wā im ājmour im renaaj jeraaṃṃan. Jab ilo mour in wōt, ilo mour in jetōb jenaaj lo revival kab iien aeṃḷọḷọ jān lañ, jān throne in jouj eo an Anij. O, kaṃṃoolol Irooj. Āliktata. Āinwōt iaar ba, armej rein raar anjọ. Raar kōṃṃane juon anjọ eḷap. Ro doon Anij raar jar. Im ṃool in ej pād wōt im jerbal rainin. Āinwōt iaar ba, jej juṃae, jelṃae elōñ men ko repen, ak eḷaññe jenaaj jar, Anij enaaj roñjake jān lañ. Jete ej tōmak men in? Wōn ro remaroñ jar? Ekwe, ilo iien ko ba, eṃṃaan wōt, eṃṃaan wōt. Kōrā raṇ, koṃeañ maroñ jar. Jete kōrā doon Anij jọteen in rainin? Jete ej tōmak ke emaroñ jar im Anij enaaj kōṃṃan oktak ilo mour? Jete ej tōmak ke enaaj jar im Anij enaaj kōṃṃan oktak ilo republic in ad? Kaṃṃoolol Irooj. Anij ej eo ekajoor otem kajoor, emaroñ in uwaak, inaaj bar ba juon alen, eḷapḷọk jān ta eo kwōj kajjitōk kake. Āliktata. Inaaj kōnono kōn juon kōrā eo me ekar jab bar lukkuun buñbuñ ilo Baibōḷ. Bwe kiiō ḷet ṇe, jenaaj kōnono kake āliktata. Ewe? Juon kōrā doon Anij. Ekar jar. Etan kōrā in Meri. O, kwōj roñ wōt Meri, ba kwōjeḷā ke Meri eo jinen Jisōs. Amen. Karejeran Anij. Karejeran Anij. 1 jebta im 2 eoon ilo bok in Luk. Jen lale ṃōk ta ṇe ri jeje Luk ej kōnono kake. Luk 1 jebta im 2 eoon. 1 jebta 2 eoon. Joḷọk bōd. Ej ṃōj, 1 jebta im 2 eoon. 1 jebta im 21 eoon, joḷọk bōd. Kōnono ippān doon, eṃṃan ke jenaaj lale ilo 26 eoon im eoon kaṇe laḷtak. Ej ba, im ilo allōñ eo kein kajino ear jilkinḷọk enjeḷ Gabriel jān Anij ñan juon jikin kweilọk i Galili etan Nazaret, ñan juon virgin ṃokta jān an pālek juon eṃṃaan etan Josep, ilo nukun Devid, im etan virgin eo Meri. Im enjeḷ ej deḷọñ ñan ippān im ba, iọkwe eok, kwe eḷap aṃ jeraaṃṃan. A ej ḷọk jān an kōn naan eo an im kōḷmānḷọkjeṇ, āin iọkwe in. Im enjeḷ eo ba ñan e, Meri, kwōn jab mijak, bwe kwaar lo jouj jān Anij. Im lo, kwōnaaj bōrọro im kemour nejiṃ ṃaan, im kwōnaaj likūt etan Jisōs. Enaaj ḷapḷap im naaj ṇa etan Nejin Anij eo eutiej tata, im Irooj Anij enaaj leḷọk ñan e tūroon eo an Devid jemān. Im enaaj irooj ioon iṃōn Jekob indeeo, im aelōñ in, aelōñ eo an ejāmin jeṃḷọk indeeo. Im Meri ear ba ñan enjeḷ eo, enaaj kōjkan men in bwe ij jab jeḷā eṃṃaan? Im enjeḷ eo ear uwaak im ba ñan e, Jetōb Kwōjarjar enaaj itok ioṃ, im kajoor an eo eutiej tata enaaj kalur eok, im kōn men in eo kwōjarjar enaaj ḷotak naaj likūt etan Nejin Anij. Amen. 38 eoon. Im Meri ear ba, lo, ña karejeran Irooj, en pād ippa āinwōt aṃ naan. Im enjeḷ eo ear ilọk jāne. Karejeran Anij. En pād ippa karejeraṃ āinwōt aṃ naan. Ilo bar juon term, doon Anij. Kōrā in ekar juon kōrā in jar barāinwōt. Jej lo bwebwenato in, juon leddik. Jiroñ, virgin. Erreo mour eo an. Im Anij ekar kōṇaan kōjerbale. Inaaj bar ba juon alen. Erreo im kwōjarjar. Ej eñin armej eo Anij ekōṇaan kōjerbale. Bwe wōn enaaj wanlōñḷọk ilo toḷ in Jeova? Im wōn enaaj jutak ilo jikin kwōjarjar eo an? Devid ej ba ilo Sam, eo erreo pein, im būruon e kwōjarjar, im ear jab kautiej an ñan riab, ak kanejnej im ejab ṃool. Eo erreo pein, im būruon e kwōjarjar. Meri ekar juon kōrā āinwōt in. Ke enjeḷ eo ear ba ñan e ke enaaj ḷotak juon nejin, kajjitōk eo an, eḷọk jān an, eban, enaaj kōjkan? Ña juon kōrā, ij jañin pād ippān juon eṃṃaan. Im juon men in bwilōñ, im inaaj ba, men in bwilōñ eo eḷaptata ilo bwebwenato in mour an armej, ej eñin. Juon virgin ekar keotak juon ajri. Jete tōmak men in? Enjeḷ eo ear ba ñane, Kwōn jab mijak. Ekar ḷọk jān an, ekar bwilōñ, ekar mijak. Jab mijak. Ke Eo Eutiej Tata enaaj kalur eok. Jetōb enaaj itok ioṃ. Im eo enaaj ḷotak jān eok, ekwōjarjar im naaj ṇa etan Anij. Nejin Anij. Ejab juon men epidodo. Juon kōrā eo ej jañin pād ippān juon eṃṃaan im ej joḷọk an juon virgin, ej juon men in kajjookok eḷap. Ṇa ta eo armej ro renaaj ḷōmṇak kake. Meri ear ṃōṇōṇō in bōk assignment eo an jān Anij. Amen. Meñe epen, meñe armej renaaj kajjirere kake. Ak Irooj, kōn ke kwe eo kwōj ba, en āinwōt ta eo kwōj ba ñan eō. Ewōr ke men ko repen im kwōj ḷōmṇak kwōj jab maroñ kōṃṃani ñan Anij bwe kōn ke ro jet renaaj kajjirere? Kwōmaroñ ke āinwōt Meri? Juon kōrā, ejjeḷọk ejeḷā kajjien. Ak kōn ke ekar mour juon mour in kwōjarjar, juon mour erreo, Anij ekar kōjerbale. Im meñe ekar ḷọk jān an, im kōḷmānḷọkjeṇ in ta eo enaaj waḷọk, ta eo armej renaaj ba, ak ear ba, ankilaan Anij. Eñin men eo inaaj kōṃṃane. Amen. Amen. Ear ṃōṇōṇō in bōk juon assignment jān Anij. Ear virgin. Juon kōrā in nōbar. Ālikin an enjeḷ in kōnono kake, ej ba, ej nōbar Anij. Nōbar ej bōktok Anij bwe en pād ilubwiljin. Im ilo an Anij pād ippād, ej letok kajoor. Bwe men eo jej jab maroñ kōṃṃane kōn kajoor an armej, jen maroñ in kōṃṃane. Amen. Āinwōt edik ami men ba amen. Ta unin ami eañ kūrtok eō im ḷak ṃōj in jab errā ilo ta eo ij ba jān Baibōḷ? Amen. Eṃṃan. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō. Anij ej kōṃṃan men ko reḷap, ear kōṃṃan men ko reḷap ilo mour eo an. Ij kajjioñ in bōktok background eo an Meri. Ij jañin itok ñan iien eo Meri ekar jar. Kiiō, ijellọkin Meri ekar kwaḷọk juon katak. Im katak in, ej juon katak eo aolep eṃṃaan im kōrā, aolep kabuñ, rej aikuj in ḷoore. Amen. Rej aikuj in ḷoor katak eo an Meri. Kōjeañ ālōkḷọk ñan bok in Jon 2 jebta. Jon 2 jebta, ñe eṃōj ami loe, ikōṇaan bwe jen kōnono 1 ñan 5 eoon. Jon 5, 2 jebta, 1 ñan 5 eoon. Meri ekar katakin armej ro, im ewōr juon an katak. Jon 2 jebta, 1 ñan 5 eoon, jouj im roñjake. Im raan eo kein kajilu, juon pālele ilo Kena in Galili. Im jinen Jisōs ej pād ijo. Im rej jiroñ Jisōs im ro rūkaḷoran bwe ren itok ñan pālele eo. Im emaat wain. Jinen Jisōs eba ñane, ejjeḷọk wain ippāer. Jisōs eba ñane, kōrā, ta eo ippa im ippaṃ? Awa eo aō ejjañin itok. Im jinen eba ñan ro rūkarijer, men eo jabdewōt ej ba ñan koṃ, koṃwin kōṃṃane. Kwōj lo ke ta katak an Meri? Jabdewōt men eo Jisōs ej ba, kwōn kōṃṃane. Amen. Jabdewōt men eo ej ba, kōṃṃane. Ekar jiroñ rūkaḷoor ro bwe ren teiki jabukbuk kein, jāpe kein, bwe ren elōñ kōn dān. Im rekar kōṃṃane. Im Jisōs ekar kōṃṃan men in bwilōñ ko. Jabdewōt men eo ej ba, kwōn kōṃṃane. Ta eo Jisōs ej ba? Liñōre naan eo an im kwōnaaj lo ta eo ej ba. Ilọk ñan aolepān laḷ im kwaḷọk gospel ñan armej otemjej. Bwe lōñ eo ej ba, iban, ij jab maroñ. Ejiṃwe, ñe kwōnaaj ilọk kōn naan eo aṃ make. Ñe kwōnaaj ilọk kōn ta eo Jisōs ej ba, kwōnaaj lo men in bwilōñ ko reḷap. Amen. Ij kaṃṃoolol bwe Meri, meñe jinen Jisōs, ear jab ba, ekwe, koṃeañ kōtḷọk bwe ña in kōṃṃan men in bwilōñ. Ejjeḷọk kajoor ippān Meri. Amen. Ewōr wōt kajoor ippān Jisōs. Im Meri, kōn an jeḷā ke ejab maroñ in kōṃṃane juon men in bwilōñ, eba, kōṃṃane jabdewōt men eo Jisōs ej ba. Āinwōt iar ba, aolep kabuñ im aolep armej ro rej roñjake jọteen in rainin, rej aikuj in bōk katak eo an Meri. Kōṃṃane ta eo Jisōs ej ba. Kōṃṃane ta eo Jisōs ej ba. Ekwe, kiiō jenaaj itok ñan kajeṃḷọk point in aō. Ka, bōlen eo ej ba, e, kiiō katak eo in, ak ta ṇe ro, ta eo kajjioñ in ba ke Meri ekar jar. Ekwe, inaaj bar ba juon al, ṃokta jenaaj itok ñan kajeṃḷọk aō kōnono jọteen in rainin. Aolep rej aikuj in roñjake im kōṃṃane ta eo Jisōs ej ba. Kōjeañ ālōkḷọk ñan bok in Jerbal. Bwe ej lo bwebwenato ṇe elukkuun eṃṃan, im ilo bwebwenato in kwōnaaj lo Meri. Kwōnaaj lo Meri bwe in itok ñan point in. Ekar juon kōrā in jar, im jar eo an bwe en tōprak kōttōpar eo ñan aolepān laḷ in. Kwōj lo ke Anna? E, aikuj eo an make. Im Esta, juon aikuj ñan laḷ eo an. Im kwōmaroñ in jar bwe en tōprak aikuj eo aṃ, im kwōmaroñ jar bwe en tōprak aikuj an laḷ eo aṃ, im kwōmaroñ in jar bwe en tōprak aikuj eo an aolepān laḷ in. Amen. Kōjeañ lale ṃōk kōrā ṇe, Meri. Meri. Eṃōj an lo ke jinen Jisōs, ekwōjarjar, e ke ewōr juon ad katak. Im katak eo in, kōṃṃane jabdewōt men Jisōs ej ba. Ḷak wōr meḷọkḷọk men in. Kōṃṃane jabdewōt men Jisōs ej ba. Jerbal 1 jebta. Jerbal 1 jebta. Im inaaj jān kōnono laḷtak eoon kaṇe ñan inaaj ba ijo jen bōjrak ie. Kōnono kiiō. Bok eo ṃoktata iar kōṃanṃan, O Theophilus, kōn men otemjej Jisōs ear jino im kōṃṃan im katakin ñan raan eo raan in bōklōñḷọk e ñan lañ. Ālikin an leḷọk kien ko kōn Jetōb Kwōjarjar ñan rijjilōk ro ear kāālōt er. Im ear make kwaḷọk e ñan er im mour ālikin an eñtaan, kōn elōñ kakōḷḷe ko reṃool otem ṃool, wāto ñan er iuṃwin 40 raan, im ej kōnono men ko an aelōñ in Anij. Im ke ej kweilọk ippāer, ej jiroñ er bwe ren jab ilọk jān Jerusalem, ak kōttar an Jemān kalliṃur, eo ej ba, koṃ ar roñ jān eō. Bwe eṃool Jon ear peptaij koṃ kōn dān, ak ejjab lōñ raan tokālik koṃ naaj peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Im ke rej kweilọk, rej kajjitōk ippān im ba, Irooj, kwōj bar kalōk aelōñ in Israel ke? Im ej ba ñan e, eba ñan er, ejjab eṃṃan bwe koṃwin jeḷā tōre ko ak iien ko Jema ear likūt ilowaan kajoor. Ak koṃ naaj bōk maroñ eṃōj an Jetōb Kwōjarjar iuomi, im koṃ naaj aer ri kōnnaan ilo Jerusalem im Judia im Samaria, im ñan āinwōt toḷọk tata ilo. Im ke eṃōj an kōnono men kein, rej kalimjeke im ar bōklōñḷọk e, im juon kōdọ ej itok im bōke jān mejaer. Im ke rej kalimjeke, ekanooj ejjer im kalimjek ilañ, ke ej wanlōñḷọk, ruo armej rej jutak itureer emouj nuknuk ko aer, im reba, koṃ armej in Galili, etke koṃij jutak im reilọk wōt ñan lañ? Jisōs in eo eṃōj bōklōñḷọk e jān koṃ ñan lañ, enaaj itok āinwōt ilo wāween rāin ami lo an ilọk ñan lañ. Im rej jepḷaak ñan Jerusalem jān toḷ eo etan Olivet, joñan etal ilo raan in Jabōt. Im ke rej deḷọñ, rej wanlōñ ñan juon po. Ijo Piter, im Jon, im Jemes, im Andru, Pilip, im Tomas, im Bartolomew, im Matu, im Jemes nejin Alpiōs, im Saimōn ri Selot, im Judas jatin Jemes, rej pād ie. Āinwōt 14, rej 14 eoon. Rein otemjej rej pād im būrueer juon ilo aer jar im kajjitōk, kab kōrā ro im Meri jinen Jisōs kab ro jatin ṃaan. Ebwilōñ etke juon wōt kōrā ṇe ejenolọk. Eba kōrā ro kab Meri jinen Jisōs. Ij tōmak unin an jenolọk bwe armej ren jeḷā ke Jisōs ak Meri jinen Jisōs ear aikuj jar joñan wōt an Piter im Jemes im Jon aikuj in jar. Amen. Ekar bōd aō ḷōmṇak elōñ iien. O, Meri jinen Jisōs ekwōjarjar. Ij aikuj in jar ñan e. Ak iḷak riiti bwe ej ba Meri eo juon. Baibōḷ ej ba. Amen. Ta eo ekar jar kake? Ke Jisōs ear itok im kōnono ñan er. Kiiō ri kaḷoor ro relukkuun. Ke ej, enaaj jejjet kiiō men eo Jisōs ear kōnono kake. Bwe jenaaj kiiñ im būrij ippān juon anmiiñ, juon anbwijmaroñ. Kajjitōk eo aer, kwōj bar itok in karak aelōñ in Israel ilo iien in ke? Meḷeḷein karak e bwe en āinwōt aelōñ in kiiñ eo an Devid. O, kwōjeḷā uwaak an Jisōs, ejjeḷọk amiañ business kōn jeḷā iien ko. Elōñ rej kōṇaan bwe ren jeḷā ñāāt eo Kraist enaaj jepḷaaktok, ak ejjeḷọk juon enaaj jeḷā. Kiiō Jisōs ear ba, ejjeḷọk amiañ business ilo men in. Business eo amiañ dein, kōttar ilo Jerusalem. Ilọk im kwaḷọk kōn gospel eo. Amen. Kōttar an Jetōb Kwōjarjar wōtlọk iomi. Ta meḷeḷein? Eḷaññe Piter ear pād ilo Jerusalem bwe en kōttar im jar, ta ejjab Meri eo juon ekar jar ippān jar kein ke? Āinwōt Baibōḷ eo ej ba, Meri eo juon. Amen. Juon kōrā āinwōt koṃeañ. Ekar aikuj in jar. O, kaṃṃoolol. Juon kōrā ejjeḷọk ekar jeḷā kajjien. Baibōḷ in ej ba itok jān Nazaret ilo Galili. Im Nazaret juon jikin ejjab buñbuñ ilo laḷ eo an ri-Ju ro. Enañin āinwōt itok jān juon inaka. Im in bar kwaḷọk juon men eṃool. Jekdọọn ia kwōj itok jāne. Ak eḷaññe būruoṃ erreo im mour eo aṃ ekwōjarjar, Anij emaroñ in roñjake aikuj eo aṃ. Kwōjeḷā aikuj eo an aolepen laḷ in? Im Jisōs ear ba, bwe ren roñ gospel eo, im bwe ren maroñ roñjake gospel eo, Meri aikuj in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im ejjab Meri wōt, Piter im Jemes im aolepāer rej aikuj in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Koba wōn? Jinen Jisōs. Im jej aikuj in jar ñan Jisōs. Bwe ekar ba, ij ilọk im inaaj bar jilkintok bar juon ri-kaenōṃṃan, Jetōb Kwōjarjar. Im jar kein raar, kwōjeḷā ta eṃṃan ippān Meri? Eo juon ekar kōttar. Ewi toon an kōttar? 10 raan. Jar kein kajuon, ejjeḷọk uwaak. Raan eo kein karuo, Jar. Ejjeḷọk uwaak. Jilu, emān, ejjeḷọk uwaak. Mekarta, Meri ekar juon kōrā in kijenmej ilo jar. Joñan wōt Piter im Jemes im Jon. Im ke raar kōttar ilo Jerusalem, Anij ear, Jisōs ear jilkintok Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ro rej kōttar Jeova naaj kakāāl aer kajoor. Amen. Renaaj jepeḷā lōñḷọk kōn peier āinwōt igōl ko. Renaaj ettōr im jab ṃōk. Im renaaj etetal im jab bweer. Ṃool ke? Kwōlo ke, ñe naan in an Ronald, kwōn jab tōmake. Ej pād ilo naan eo an Anij. Im Meri ekar juon kain kōrā āinwōt in. Im jabdewōt kōrā remaroñ in āinwōt Meri, bwe Meri ekar jab jetōb. Meri bōtōktōk im kanniōk. Ewōr an ṃōjṇọ. Unin an itok bwe en jar, ewōr an Meri ṃōjṇọ. Ak ke ekar jar, Anij ekar roñjake jān lañ. Ekar leḷọk kajjitōk eo an. Im ri-kaḷoor ro raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im bōkḷọk gospel eo ñan aolepen laḷ in. Amen. Uwaak eo im aikuj eo an laḷ in rainin bwe ren roñjake gospel eo. Amen. Im armej remaroñ in roñjake gospel eo wōt eḷaññe ewōr rūkaḷọk ro rej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, im Jetōb Kwōjarjar ej itok wōt ñe armej ro doon Anij rej jar im kajjitōk bwe en kobrak er kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jete tōmak men in? Kōrā ro, juon unin tōl eṃṃan in kar wōnṃaanḷọk wōt. Elōñ ri-kōnono ilo wiik in renaaj itok bwe ren bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Ak ikōṇaan kakememej. Anna ekar jar, Anij ekar uwaake. Esta ekar jar, im Anij ekar uwaake. Im Meri ekar jar, im Anij ekar uwaake. Kwōmaroñ in jar, im Anij enaaj uwaake. Kwōlo ke, ke laborbor eo dein? Eḷaññe jeban kōttāik kōj ñan Anij. Eḷaññe jeban jar. Im eḷaññe jeban ilọk jān iaḷ ko renana. Im eḷaññe jeban kappukot turin mejān Anij. Ak ij lukkuun kwaḷọk juon men eṃool kōnke Baibōḷ ej ba, ñe koṃeañ naaj kōṃṃani men kein, Anij enaaj roñjake jān lañ. Im enaaj kaṃool ta eo ej kalliṃur kake. Inaaj roñjake. Amen. Inaaj joḷọk aer bōd. Im inaaj kājmuur āneo āneer. Jete ekōṇaan bwe en ājmuur? Jete ekōṇaan bwe en ṃōṇōṇō? Jar. Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo jọteen in rainin. Jet ear ba, naan ko relōñḷọk renaaj itok jān ri-kōnono ro ilo aolepen wiik in.